Oi, bi tepening ku da, bi keliling belek mendek, na, lak kak di coa temau, lak kak yo coa temau, segero dio yo tepening yau-yau. Kak yo kalau, wai, saleak bui. Ni cik didik, wai, ketek ni dik bui. Oi, tun bolon ku ti sanak, jibeak dah, bak ku saleak bae. Sesak nyabai, wai, pa masker. Ni, covid mbuah kak yo. Satana magen, bi temau satpam kak di, bi dio. Bi soko tu uku arak maling. Betul lo ba. Amen mundang uku yo ba, umeak sakit, oleh undangan jelas-jelas no. Cak limau. Ni ko. Gen de dio caci 2000, wih, lumayan mok ba die. Dapet piluas ngem. Keba dah. Wai, tadu gen tu, wai. Semangat. Ni ko de mui gilo ni iyo. Alam agam mui o, kalam mui o, namen mui pening. Lah ko keliling milam dek nanti gibal mulau tun do kembolo. Cek namen pernah itu nasi na. Apa caci ba? Kau nong runyo gawe mui pening na. Mau tulo ahi smulau tun bolon ba nulau. Ba ko banget tinggi milo ke na. Cowok ni kini kualam. Ruang no, an ko namen penoan. Lak ku ikut ba, iba ko umeak sakit. Cok dah ikut mas. Ai ba baru ikan mi mulau tun, amen tun bolon nas smulau. Mesti do bang mandi, oh mui. Namen putu. Lo ko pernah ke sini nak di, misal ba coa alam mulau kan ke namen penoan. Api nulau nu? Ku smulau ku pasuak ku, tun bolon, en ku mulau kulo pasuak tambah baitai. Iyo, yang buat bu. Uku ba pernah umeak sakit kamu. Uku aneh gitu mah. Kemauan usul iya, rumbun udah itu gitu. Itu biasa. Kena umeak sakit dah pada itu tu umeak sakit. Tu saya kau sakit. Oh, kau itu roh tu. Kesukaan biar dah sejak nampak ruangan nak biaso. Ade ruangan tun bolon, ade ruangan tun sekaro, ade ruangan tun bano. Dah ruangan umeak sakit ade ruangan tun gilo, aku tangan tu ya dah. Lah kuat gilo. Apa cacam ade smulau tun bolon ba nulau. Ciga ko banget tinjing ni tun pesta, ni tun acara kelmen. Dia no keruke ya no do. Ano ba do anak smulau tun bolon ba nulau. Lo si tekno, lo si tepasu, lo si tekano ko ba nulau. Yo igo ngetinjing milom dek na coa tau dah. Kau mui ni, aku dah ko. Lih, itu kalau smulau tun bolon, cita dah harus nulau sepuat, harus tak kenal nulau. Dah, muka mak pesta senang cak nulau tak aku. Tapi itu lah, smulau tun bolon. Atun baru lau. Pak. Lau, Bi. Pak, tu lau. Lahir. Ni, ni. Lo, beramo, pengetuan ni, kudu mungkin ketuka. Uku ba mekuang, uku ngelau tun bolon mah kuat, kuat uku kilo lah. Coa ade uku jago ade ke kemliak. Amen si tes kut ngelau tun. Hai to tun bae hai to. Ciba ko bati do amen lo ndek ngetinjing, amen lo ujuan dah. Cak tau da. Atun nah smulau tun bolon. Lo, ku di bokol umeak sakit. Ayo bang, ko bang mi terpak dua kilai umeak sakit, agak ni milon dek nak te namen ipe ruangan, ipe dedio, ipe dedio. Te namen anguk. Ujar ko cuma masuk WC lubang di nano masuk ko. Bawa kalau ujar ko telah lalau umeak sakit lagi. Emang nak ko, ko kelak ko biar nak rajin alau umeak sakit. Ya apa sesi ko ibu dulu. Lau uku yo rajin mulau tun, rajin hal baik, hal kidek tun. Aji ba lemu hal baik bae ya, lemu baik, lemu cotok baik, di lemu baik bae ya, hal kidek tenaga kulo. Oh, dikira ko madak hal kidek baga-baga hal di lemu baik, baik tun. Baga hal kidek, coa ko lalau ko kidek, ko tenaga. Ko baga hal baik, alam bukuan, munangi, momono, gau, renang. Yo, ko kelak tu dalam yo, yo. Yo ba coa tunang lah, yo ba coa tunang. Hal baik, lemu baik, baik, lemu baik, lemu dek, lemu baik, lo renjang, lemu tinggi, naik pun, lo orang keruke, lo jano, gempa, odo, lo beri perahu, jano, mau musik, yo ba coa tunang. Hal kidek tenaga kulo, musibah tenaga kulo. Ko kami namen ke ruangan ni dari. Ade ruangan operasi kelamin tu? Ade. Aku belum bercita-cita kalau operasi kelamin pakai BPJS ya kalau gitu. Lah sini BPJS dah. Kalau aku BPJS seluruh dan dilayani dengan doa. Si kalau doa kelamin, oh, caci lo, BPJS dah. Pada ko ga umeak sakit, jadi penamon. Rawai ko ga umeak sakit. Terus itu lah, nu udah tiap bulan umeak sakit. Emang smulau ku dulu, nanti umeak sakit kan, mulau susah. Mulau tun gilo, masuk jiwa. Itu umeak sakit jiwa anak sih. Ade, emang ko ye. Oh, bi namen ko umeak sakit jiwa, kalau ko di pon nak buka umeak sakit jiwa uku dulu. Lah, amen tun kejiwaan, mai umeak sakit jiwa, apa itu lah mulau, termasuk sakit sih, weh. Lah, ko buka umeak sakit jiwa dan ko buka. Samo si, kamu coa temu mulau tun samo temu dua na dulu ba. Ko di bolon ko ba. Amen umeak sakit ko namen. Umeak sakit tanu ko namen, umeak sakit ilo namen, umeak sakit umum ko bi namen. Ko di bolon ko. Aja si model ko dah. Aku tu cuma ada ko. Uku madeak, si uku rajin mulau tun, do contoh ne rajin mulau tun. Jai namen tani peruangan, ni pekakata tani, ni pekakata alau mulau, menjenguk ne, jam jenguk, jam keluar, jam do coa, do pokok ne jam ade weh. Kisi uleak nu do ko coa, alau mulau, alau cekucuk, coa ko silik, alau cekucuk tun matei, coa ko kenal belong, alau cekucuk tun bolon, alau cekucuk ko kemliak kunadi, ko kenal belong, baik kan magea tun uleak nu kuan di. Jadi hal baik, hal kidek. Ite madeak hal baik, hal kidek. Aci ba lak alau hal baik, baik. Baik menjumuai temu baik, lo happy-happy baik. Amen musibah tun hal kidek tu nagi uku lo. Tak ngerti ini, ilo dek, ni pun ade acara ite. Coa, segalo harus seimbang, ya, ni seimbang. Makanan harus seimbang. Au, uku kan bawa rumah sakit lagi. Namen ke ruangan uku tu, namen lagi. Namen. Namen nadi penyakit ulu atei ya, Ger. Saya pun namen ke ruangan uku. Namen kan anak do'o dah ahli atei. Oh, iya, atei, atei. Oh, ahli atei, atei, obat muba, si dewe muba, ade coa gai ruangan, coa gai kuba, si dewe muba. Dia kemana ada ruangan, no? Ade ruangan atei, jolok. Di sini ruangan. Ini nama penyakit hati, macam ada penyakit hati. Ade ruangan, ade tu, ade do. Mama, ade pun. Au, uku kan keluar, uku kecek, ya, kecek. Uku ko omong banyak. Ko mak omong, mak ko sudo yo, uku semulau, uku sudo yo. Yo, ko semulau, uku nak umeak ko, uku semulau, uku sudo yo. Mak ko omong, ba pikiran nak ni. Ni coa ko milih, ko mak si ade acara, si sudo ade pesta, kan, tu. Ade nyo, kuat ko yo ba gai nu. Uku amen manyo bolon tegi, ba manyo bolon tegi, mulau ku dah. Si uku bi kenal kemliak si, tapi uku coa milih. Ko milih ko lemu baik ne, baik lalau magea acara ne, acara getak, acara waria, acara. Nah, wak pula nanti dia nyanyi, nyanyi dia. Hari ini. Cukup kenal wak ya. Coa si masuk akal yang ngompon. Si baru. Coa si masuk akal bagi uku yo, ba. Ni tun bolon coa namen kemliak, ba lak cekucuk ini sebab apa dah. Alamak, tun matei cekucuk. Ai, Blang, tun mulau baca doa, mulau. Do, mulau. Do'o gen uku madeak ngen ko, do'o gen tun musibah. Ite yo sesamo muslim, harus musibah, harus ite yo semulau, harus ite yo magea, harus ite yo ade sosial. Tapi model nu kalau sosial nu coa, kalau ko yo kan kalau jadi sosial. Mulau sosial. Lo ade sosial di itu, kawan sosial, ba, mbin penyakit atei yo ba, bawo persoi. Oh, mak bae do ba. Mak bae do, gara penyakit atei jatuh, mak bae do, mak jatuh. Dua jam kuah kulkas, ko do jelas ne. Mak bae do, ya. Lo semuka kulkas, mas kaki, lo semuka jalan, coa kaki, lo si dano, lo semuka usaha, kaki, mas kaki, lo semuka baru, kaki, mas kaki. Jadi rasa iri hati, no, mak abang kecil, dah. Ha, kir? Poga mikir kemajuan tun, poga mikir tun motor belau ngegas si dah. Kita mungkin gas ne, laju mua ne tak. Ngegas ku pulo, ko bae. Penyakit atei ikir ne dah. Kesuksesan tun dan sebab mereham, ade kute do kute. Si nlei Tuhan jekai. Oh, kalau dio ba uku madeak ngen ko. Ai o ba hal baik, hal kidek, tun perlu magea. Sebab hal baik tun baik, lembuk nong ne baik, lembuk baik, baik ke tun ngengat. Hal baik tun magea. Masih ada uku, ite itu. Tun madeak ngen uku hal baik. Hal baik, ite perlu undangan. Kayak kan tu belum teko. Ah, pas dia beli. Amen coa gen undangan ya, amen ade undangan ya. Amen ade undangan, coa lalau uku. Kecuali makin ngundang kami tun sakit, tak bodoh, minta tanya dah. Pakai tu teko. Lo harus tun ngundang, lo harus ite pasuak, ngen tun ninik, do puyang, do inok, do tiak, tu lah. Saya tenang dah. Kan baik, oh, ite mulau, oke, nah, musibah, hal baik, hal kidek. Pacak ke lalau, dah, uku ade undangan umeak sakit, ba, kali dia, kuat kemadeak uku, ba, demi kan, ba, oni tulung ke magea uku, uku baru keluar umeak sakit, si undang umeak sakit, coa, awei nu, ni, teko moi umeak sakit, coa undangan, alamat kematian ade undangan. Coa masuk melodi ni, uku dah. Coa si telepon, ite miling, tanya dah. Coa si uku, ya, uku. Coa telepon, coa dapat ikan uku temau, ko biar tak biar. Coa si, coa dapat ikan uku temau, caci bari ko. Oh, terus, Mat. Terus, malah ko terus, Mat.